IT online education a zirtu, ngaitu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih min in cibai. Kan zirlai Khrih Thurin timi kan pehzom ding ih, tuiṭum hi zirlai pasarihnak, lole video pasarihnak a si ih, kan dung a netabik ih kan zirmi a netabik kha, Jesuh Khrih nun thuanthu ah a thawhsalnak kan zav ih, thawhsalnak thu ah ni thum le zan thum thu tla simfiangnak kan nei ih, tuiṭum ah cun thawhsalnak le laksohnak timi kha a si ih, a hleice in a thawhsal, thawhsalnak ih zirhnak dik lo kha kan zoh dingmi pawl an si. Le Bible cang hi sim zo bangtukin tok video ah hin Bible cang hi ka run langter tam tuk lem lo ih, cun a sim tla a siar khal ka run siar tam tuk lo ih, a mi kha kanmah ten kan zirlai cabu ah khan kan rak kav in kan rak zoh cio ding kha ka beisei. Tuiṭum hi thawhsal thu ih ruahdan sual dangdang pawl lole Jesuh Khrih thawhsal thu ih zirhnak dik lo pawl kha kan zoh ding ih, cucu cahmai 19nak kha a si ih, khatiin kanmah ten kan zirlai bu tla kha rak siar in rak zoh sehla timi kha ka run ngen duh. Ziangah tile kha tawk ah khan Bible cang kha cang thei tawkin tarlan a si ih, video ah hin kan sal lang tuk lem lo ti kha si sehla. Len Jesuh Khrih thuhla ah hin a thihnak khalah hin zirhnak dik lo, Jesuh Khrih Pathian a si le minung a sinak thu khalah hin zirhnak dik lo a um vekin a thawhsalnak thu khalah hin zirhnak dik lo lole ruahdan dik lo tla kan ti ke cu, cuang cu an um ih, mi kan van zoh vivo ding. Le a hmaisabik ah Jesuh Khrih thihnak thu thawn, a thawhsalnak thu thawn pehpar aw ih zirhnak dik lo pakhatnak cu ziang a si ti a si len, Jesuh a thi taktak lo timi zirhnak kha si ih, swoon theory tla an ti. Le mi ṭhen cun Jesuh hi a thi taktak lo maw? A thi taktak lo ih, thlan ih an phum tik khalah khan a lungci a mit men lole, nikhua thei lo in a um ih, thlan ihsin a thawhsal khal kha thihnak ihsin a thosal taktak si lo in, khati ih lungci mit le nikhua thei lo ih a umnak kan ti ka si ti aw, thaw khal thaw lo nain thi cuang si lo ih, khati ih nikhua thei lo lungci mit, khati vek ih a umnak ihsin a ra fim harh sal men a si, tiah khan an ti. Thlan ihsin a thawhsal tikah Pathian ih kaihthawhmi tla a si lo ih, amah ten lungfim ih thosal a si an ti. Hmansehla Bible ah fiang ten kan hmuh theimi cu Jesuh a thih taktak zia hi dungthluntu pawl lawng si lo in, Jesuh zum lotu Rom ralkap pawl khal in an nemhnget a si maw? Johan bung 19 cang 33, 34nak ah khan kan hmu thei. Curuangah Jesuh hi lungci mit lole nikhua thei lo ih um lawk men a si lo, a thi taktak timi kha Rom ralkap pawl khal ih an nemhngetmi a si. Le a pahnihnak zirhnak dik lo cu ziang a si ti a si len, Jesuh ih ruang an ru timi zirhnak dik lo a si ih, cucu stolen body theory tla an ti. Himi cu ziang a si ti a si len, mi ṭhen in Jesuh kha a thosal taktak si lo in, a ruang an phummi kha a dungthluntu pawl in an ru ih, cucu a thosal tiah an phuahcawp menmi a si, tiah an ti. Le cucu a dik kem? Jesuh hi thosal taktak lo in a dungthluntu pawl in a ruang an ru ih a thosal tiah an phuahcawp menmi a si maw? Si lamlam hlah. Ziangah ti a si len, a thosal taktak timi hi ralkap le sakhaw hruaitu pawl khal in fiang takin an thei maw? Rom ralkap in a thosal zia fiang takin an thei. Cuihsin sakhaw hruaitu pawl khal in a thosal zia fiang takin an thei. Cucu ziangtin a si ti a si le khan cu sakhaw hruaitu pawl khan Rom ralkap Jesuh thlan a kiltu pawl kha hitin nan ti ding an ti. Kha a ruang hi kan um lo sungah dungthluntu pawl in an ruk a si tiah nan ti pei an ti. Nawhthuh an pe maw? Sinan Rom ralkap pawl in an ngam ce lo. Ziangah ti a si len kil ding ih ṭuanvo pekmi an si tikah Jesuh ruang an ru timi kha cu an kilkhawi ṭha lo ih ruangah an parah khan mawhphurhnak kha a um ding ruangah khan an ngam lo. Sinan sakhaw hruaitu pawl in ziangtin han ti ti a si le khan cu kha a dungthluntu pawl in an ru ih a thosal tiah an phuahcawp men tiah nan ti ding maw? A dungthluntu pawl in a ruang hi an ru tiah khan nan ti ding. Tlunlam cu kanmah in kan rak biafel ding a si an ti. Cuti ih an timi ah ziangahso thlan nan kilkhawi ṭha lo ti ih an par ih mawhpuhnak lole dantatnak a thleng theimi pawl kha thleng lo dingah sakhaw hruaitu pawl in tlunlam thuneitu pawl kha an rak biak timi kha Bible sungah Matthai bung 28 cang 12 ihsin cang 15 kan hmu thei. Curuangah hin a taksa a ruang kha an ru maimai a si timi kha cu a dik lo hulhual timi kha Bible ihsin fiang takin kan hmu thei si. Cu ihsin ziang a um lai ti a si len a pathumnak ah thlan an sual timi maw? Wrong tomb theory kan ti. A dungthlun Jesuh hi a thosal taktak a si lo i, thlan i va feh pawl khan thlan kha an theih sual pang, thlan kha an theih sual i cumi men kha si tiah khan an ti. Sinan cucu thil cang thei a si maw kan ti si len thil cang theimi a si lo. Ziangah ti a si len cutin thlan sual pang si bang ta hai sehla Jesuh a thosal lo lawlaw a thlan khal a um lai hina a um a si tiah anmah Rom ralkap pawl khalin an aupi ding. Calo sawm a siantu cu Jesuh a thosal an vun ti tikah hin Rom ralkap pawl khal khan a elnak ding ciamco kha an thei lo. Ziangah ti si le khan cu a thosal taktak timi kha anmah khal i an theihmi a si ruang a si. Curuah hin thlan an sual, dungthluntu pawl in thlan an sual men si bang ta sila cu Rom ralkap pawl in thlan nan sual si kha, zoh hen uh, hina a thlan diktak a um hi tiah an ti thei ding. Asinan Jesuh i thlan diktak nan sual, a thlan diktak cu hina a um tiah an ti thei lo. Ziangah ti si len Jesuh kha a thawhsal taktak ruang a si. Le cun ziang zirhnak dik lo um lai ti si len mitthlam men a si an ti. Hallucination theory an ti. Himi umzia cu ziang a si ti a si len Jesuh hi a thosal taktak a si lo. A dungthluntu pawl in a thosal vekin an mitthlam men maw? A thosal vekin an mitthlam menmi a si tiah an ti. Hi pomnak cu, hi an pommi a dik lonak cu ziang a si ti a si len Jesuh hi an mitthlam men a si lo i a thawhsal hnuah dungthluntu pawl hnen lawngah a si lo. Minung tampi midang dang hnenah, nunau pawl hnen khalah a lang, Emau lamtluan khalah a lang, cuisin dungthluntu hnen khalah a lang, Thomas a ringhleltu pai hnen khalah a lang, cuisin midang zanga hnen khalah a lang, ṭum khat lawng a lang si loin ṭum dangdang, minung dangdang hnenah hin Jesuh kha a rung lang rero si. Curuangah hin an mitthlam men a si lo. Dungthluntu pawl in an mitthlam men si bang ta sehla, ziangtin saw midang a hmu vetu pawl in an ti thei ding si lo maw? Curuangah an mitthlam men si loin dungthluntu lawng si loin midang khalin an hmu, an hnenah a phuanlang awk tikah Jesuh a thosal timi kha mitthlam lo len suangtuahnak men a si lo ti kha fiang takin kan hmu thei. Ziangah ti si len midang dang hnenah tikcu dangdang ah khan Jesuh Khrih kha a lang rero si. Le cun Jesuh Khrih thawhnak thu hla ah ziangmi zirhnak dik lo um lai ti a si len thlarau thawhsalnak an ti, cumi cu spiritual resurrection theory an ti. Jesuh kha taksa in a thosal a si lo i thlarau in a thosal tiah khan an ti. Sinan hite hi thil dik a si maw kan ti si len si lamlam lo. Jesuh hi thlarau lawng in a thosal a si lo i taksa rori in a thosal timi kha kan thei thei. Ziang ruangah ti si le khon a dungthluntu pawl hnen i a lang tikah Thomas in a zum lo si lo maw? An relmi kha a zum lo, Jesuh kan hnenah a rung lang timi kha an simmi kha a zum lo tikah, an khenhnak hma si ka hmu i lo len a hnak an sunnak ka tham ta lo ahcun ka zum lo ding a ti. A leh hnuah khan a hnenah Jesuh a rung lar taktak i, "Kha Thomas, i tham hnik hen, ka kut la doh hnik, ka hnak in sunnak tlai ra tham hnik aw," a ti. Cun Jesuh khan tham theih taksa rori in a tho sal i, tham theih taksa in a dungthluntu pawl hnenah a phuanglang aw timi kha Baibal ah fiang takin kan hmu thei. Cu lawng si loin, thlan an va zoh tikah thlan sungah ziang so tang? A ruang a tang lo. Thlan sung i a tangmi cu a ruang an tuamnak lawng kha si. Cun a taksa rori in a tho sal. Cucu Jesuh thawhsalnak hi taksa thawhsalnak a si, thlarau thawhsalnak men a si lo. Cu vekin kannih zumtu pawl khal ni nikhat ah kan tho sal leh ding i, kan thawhsal tikah ziangti vekin so kan thawhsal ding ti a si len, thlarau thawhsalnak men si loin taksa rori in kan tho sal ve ding a si timi kha Baibal sungah kan hmu thei. Kan thawhsalnak hi taksa thawhsalnak a si ding zia, taksa thawhsalnak cu ziang bangtuk a si timi kha Jesuh Khrih in a rak langter ci a si timi kha sisehla, cu ruangah Jesuh thihnak ihsin a thawhsal hnuah hin ni 40 leilungah a caam hrih timi hi a rak thupi nasa i, ziang ruangah ti si le khan cu Jesuh thawhsalnak ringhleltu minung tam tak an um i, cu rinhlelhnak tam tak lakah Jesuh a thawhsal zia el theih lo ding i a fengnak cu ni 40 lei par i a caam ve sungah hin phun dangdang in a lang ti a si. Curuangah hin a thawhsal veten van ah rak kai bang ta sila cu Jesuh thawhsalnak hi rinhlelh, an rinhlelh khal a si len a awm zet tla si men thei ti aw. Sinain tu ahcun rinhlelh rual loin ni 40 sungah minung tampi hnenah a lar awknak kha kan hmu thei. A netabik van ih a kaisohnak cu ziang bangtukin a si ti a si le khan cu a dungthluntu pawl thawn Olive tlang ah an feh ih, Olive tlang an thlen tikah Jesuh in thu a cah ta kha, "Miphun hmuahhmuah hnenah va feh uhla, ka dungthluntu va siter uh, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma an va pek ding, san a cem lai hlan lo nan hnenah ka um ding, ka lo umpi ding a si," tiah Jesuh in dungthluntu pawl kha thu a cah ta lo len thu a pe ta. Cumi thluh hnuah an mithmuh lai rori ah van ah lakso a si. Mero lakah cutin, ziang kan ti ding, an mithmuh lai rori ah lakso a si. Cuihsin mero in a run zel ih khatin an hmu thei nawn lo. Cucu Jesuh Khrih thawhsalnak le lakso a sinak kha si. Cun Jesuh Khrih thuhla kan zoh ih a thuhla hi profet pawl in rak sim cia. Cuihsin fala him Mary hnenin a suak. Cuihsin Bethlehem khua ah a suak ih Egypt ah an tlan. Cuihsin Egypt ihsin an kir tikah Nazareth ah an kir. Nazareth ih an kir ruangah Jesuh kha Nazareth mi Jesuh ti ih kawh a sinak san khal a si. Cuih thluh hnuah kum 12 a kim tikah Jerusalem ah Lantak puai hmang dingin a nu le pa in an fehpi thu kha kan hmu ta. Cuih kum 12 hnu ihsin Jesuh thuhla kha hmuh ding a um nawn lo ih, hnaṭuan a thawk ciah kum 30 hrawng a ti ihsin Thuthang Ṭha ngantu pawl in a thuhla an run ngan leh sal ih, Jesuh in hnaṭuan a thawk tikah kum 30 hrawng a si. Le Jesuh ih cangvaihnak pawl kan zoh a si len phun dangdang a si. Pathian thu a zir, Pathian thu a sim. Cuihsin dungthluntu pawl a sersuak, mangbangza tla a tuah, cuihsin thla a cam, a cangvaihnak pawl kan hmu thei. Cuihsin khuitawk hmun le ram pawl ah Thuthang Ṭha a sim, khual a tlawng kan ti si len, Galilee peng si lo maw? Galilee peng, cuihsin Samaria peng, Judea peng, Perea peng le Jentail peng kan ti mi Decapolis lamah khang pawl kha Jesuh ih hnaṭuannak an si ih, a hnaṭuannak pawl hin miphun thleidannak a neih lo zia, Thuthang Ṭha hi mitin hrangah a si zia tla a langter. Cuihsin Jesuh Khrih a hnaṭuan a ṭheh thlang tikah a dungthluntu lak ihsin Judas Iskariot in a zuar ih hnamnak thawn a zuar. Cuihsin sakhua hruaitu pawl in an kai ih Annas hnenah an fehpi. Annas hnen ihsin ruahnak an va dil ih, Annas thluh hnu ihsin Kaiafas le Sanhedrin, Judah mi ah rorelnak, lairelnak sang bik hnenah an fehpi ih, annih pawl in Pilat hnenah an fehpi. Pilat in Jesuh kha Galilee peng minung a si zia theih tikah anih in Herod Antipas hnenah a hei thlah sawng sal ih Herod Antipas in Pilat hnenah a run kuat sawng lala ih cutin Pilat in Jesuh hi sualnak a nei lo ti a hmu tuk ko nain mipi mithmai a zoh ih ruangah mipi kut sungah Jesuh Khrih kha thinglamtah par ih thlai that dingin an kut sungah a pek. Cutin Luruh lam panin a feh ih thinglamtah parah an khai hi zinglam nazi 9 a si. Sundir nazi 12 ah thimkhawzing a rung tlung ih nazi 3 sung thimkhawzing a tlung. Jesuh in thinglamtah parah pasarih au suahpimi a nei, si lo maw? Thuhla pasarih au suahpimi a nei. Cumi thluh hnuah a hnuk a cat. A zanlam nazi 3 hrawngah a hnuk a cat. Cutin a hnuk a cat hnu tawkfang kha cun thlanmual ah an phum ngal. Ziangruangah ti si le a thaisun kha Sabbath ni a si ruangah, Sabbath ni ah khan ruang kha thlai kel a si lo ruangah a rang a rangin Jesuh ruang kha an lakthlaknak san a si ih, cu lawng si loin a kiangkap um pawl khal kha an ngal ruh an ra vuak kiak. Ziangruangah ti si le Sabbath ni kha si thlang ding ruangah a si. Cutin Jesuh cu ninga ni ah phum a si ih, cuihsin niruk ni Sabbath timi sung hmuahhmuah kha thlan sungah a um lai ih, cutin a ni thumnak, tuini nipi zing kan timi zarhkhat sungin ni hmaisa bik zing thlapit ah Jesuh Khrih cu thlan ihsin a tho. Thlan ihsin a tho, thlan ihsin a tho thluh hnuah a dungthluntu pawl hnenah siseh, midang dang hnen khalah siseh, a lar aw, a lang rero, a tak ih a thawh zia kha el theih loin a langter. Cumi thluh hnuah a netabik ah dungthluntu pawl thawn Olive tlang ah an feh ih, cutin an mithmuh lai rori ah Jesuh cu van ah lakso a si. Cucu Jesuh Khrih a nun thuanthu, a nun thuanthu ih a suah ihsin van ih lakso a si tiang kha a tawi zawng ka run khaikhawm sehla, van ih lakso a si tikah Jesuh hi a thuanthu a net maw kan ti si len, net hrih lo ve. Ziangmi a um lai ti si len, a ratsalnak ding a um lai. Maw Jesuh kha van ih lakso a si ruangah a thuanthu a net a si lo lawlaw, nikhat ah hin a ra leh sal ding a si timi kha ziang a cang malten rak hngak ta hrih uh. Jesuh hi a ra leh sal ding. Curuangah van ih lakso a si kha a thuanthu a net hrih lo. Amah zumtu pawl in hruai dingah Jesuh Khrih a rung leh sal ding. Le Jesuh Khrih a run leh sal ding thu hi amah rori in in tiammi si. Johan bung 14 cang 3 sungah Jesuh dungthluntu pawl hnenah, ka Pa hnenah ka feh ding, nan hrangah inn khan ka rem ding, ka ṭheh tikah ka rung lo hruai leh ding, tiah Jesuh in amah rori in a rat sal ding thu kha in tiammi a si. Cuihsin a rat tikah ziang vekin a ra ding ti a si len, mit hmuh theih rori in a ra ding. Maw, a thupten zohman ih theih lo, zohman ih hmuh loin a ra lo ding. Mit hmuh theih rori in a ra ding timi kha Bible sungah kan hmu thei. Ziangah ti a si len Jesuh Khrih kha van ih lakso a si lai ah dungthluntu pawl in an thlir cuahco rero ih vancungmi pawl in ziangruangah so cuti ih nan zoh cuahco, tu ih lakso a si nan hmuh vek cekci in a ra kir leh sal ding a si ti tikah Jesuh kha a lakso lai khal kha mit hmuh theih a si bangtukin a ra kir leh salnak khal kha mit hmuh theih a si ding timi kha a fiang. Cuihsin a rat salnak ding tikcu caan cu zo lawngin a thei kan ti a si le khan cu Pa lawngin a thei. Aw, Pa lawngin a thei. Amah Jesuh khalin a ti, a rat tikcu caan cu vancungmi khalin an thei lo, milai zohman in khalin an thei lo, cun ih milai Fapa khalin a thei lo, Pa lawngin a thei, tiah khan a ti. Curuangah ziang tikah a ra ding timi a tikcu kha cu Pa ih kut sungah a um maw, zohman ih theih lomi kha si. Awle, himi ah hin thil pakhat te kau deuhin run rel bet ka duhmi cu, ziang kan ti ding, sakhaw dang pawl in ziangtin sawn ti ti a si len Jesuh hi Pathian a si thei lo. Ziangruah ti a si len Pathian cu ziang hmuahhmuah thei thluhtu Pathian a si. Curuangah Jesuh in amai rat ding, amai ra kir leh sal ding tikcu caan a thei lo. Amah rori in Fapa khalin a thei lo ti ruangah Jesuh in a rat ding tikcu caan hi a thei lo si. Cuma Pathian a si thei lo tiah, Jesuh Pathian a si hnong, ziang kan ti ding, Pathian a si lo ti ih ṭanfung ah khan himi khan rak hmang ṭheu. Himi te kha malte run simfiang phah ka duh ih, Jesuh in a rat ding tikcu caan hi a thei lo ngaingai ruangah Fapa khalin a thei lo a tinak a si maw kan ti a si len, si lo ve. Amah in a ni le caan cu a thei ve ko ding maw? A thei ve ko ding. Amah lawngte khai a ni le caan kha Pa ih kut sung ih ummi a si ruangah Pa lawngin a thei a tinak kha si. Cumi a vung fengnak ding pakhat le cu khuitawk ah kan hmu thei ti a si len, Tirhthlah sungah kan vun siar ta ding aw. Tirhthlah bung 1nak ah, Tirhthlah bung 1 ih, Tirhthlah bung 1 cang 6 le cang 7nak kha ka run siar ding. Tirhthlah pawl cu Jesuh thawn an ton awk tikah annih in, "Bawipa, atu ih caan ah hin Israel mi hnenah uknak cu na pe sal ding maw?" tiah an sut. Maw? Cutikah Jesuh in ziangtin ha a ti? Jesuh in an hnenah, "A cui tikcu le ni thla cu ka Pa ih thuneihnak ih khiahmi a si ih nannih theih ṭulmi a si lo." Hi tawk ahcun ka Pa ih thuneihnak ih khiahmi a si ih nannih ih theih ṭulnak kha a um lo a ti. Hi tawkah ka thei lo tla ti lo maw? Curuangah hin Matthai sung ih ka thei lo timi ṭongfang a hman tikah Jesuh in a thei lo ngaingai ti hnak ai cun Pa ih thuneihnak ih khiahmi a si ruangah anih ih phuansuah khal a ṭul lo ih, zumtu pawl ih kan theih cia ṭulmi thil khal a si lo. Curuangah khan Jesuh in a tikcu caan kha vancungmi khalin an thei lo, Fapa khalin a thei lo, zohman an thei lo, Pa lawngin an thei ti ih a simnak kha si. Jesuh in ziangkim a theih zia cu Matthai bung 24, bungpi 25 kan siar a si le kan thei thei. Ziangah a rat caan a nai tikah do awknak a thlen ding thu pawl, thil a thleng ding thu pawl kha Jesuh in a sim cia thei thluh. Matthai bung 24 le bung 25 ah Jesuh in hmailam ih thil thleng dingmi a rak sim ciami pawl hin ziangtlukin a thei timi kha cu kan thei thei maw? Sinain hi tawkah hin a tikcu caan thu ah Fapa in a thei lo ti tikah a thei lo ngaingai si loin Pa ih thuneihnak sung ih a ummi, Pa ih khiahmi a sinak ruang sawn ah a si timi te kha run rel feng phah ka duhmi sisehla. Le cucu a ra kir leh salnak ding thu a si. Cuihsin thil thleng hmaisa ding pawl sim thluh cia maw? Matthai bung 24, 25 kan siar a si len, Jesuh Khrih a rat ding tikcu caan cu cumi cekci a si ti sim phuan a si lo nain a rat caan a nai tikah cuvek khavek thil pawl a thleng ding timi kha cu rak sim cia an si timi kha ana hin fiang tein kan hmu theimi si. Le cuihsin a rat sal tikah a mi pawl in hruai thlang ding maw? A rat sal tikah cun rundam, ziang kan ti ding, misual pawl hrang ih thi leh sal dingah Jesuh Khrih kha a ra nawn lo ding, amah zumtu pawl kha in hruai thlang ding si. Cun amah thawn kan uk leh ding maw? Thuphun bung 20 cang 6-nak ah kan hmu thei, amah thawn kan uk tlang leh ding. Curuangah Jesuh Khrih a suak, hna a ṭuan, kan hrangah a thi, thihnak ihsin a tho sal, cumi a thuanthu a net lo, kanmah hruai dingah a ra kir leh sal leh ding a si timi kha kan theih dingah a ṭha. Le Jesuh ih sinak pawl, Jesuh ih sinak pawl kan ti tikah Mirang cun ih office an ti maw? Jesuh ih hnaṭuan tla kan ti kei cu, a sinak tla kan ti kei cu. Hihi kan Lai ṭong in von ti dan ding tla a har zet ih ziang a ti len, a dangah Jesuh sinak pawl, ziangkim thei a sinak pawl kha kan zoh ih, khakha cu attribute an ti maw? Tu hi cu ih office, Jesuh ih sinak, a hna thawn pehpar aw ih a sinak kan ti kei cu. Cumi kha kan vun zoh tlang ding. Le a hmaisa bik ah thuhmaihruai rel lem nawn lo ding ih, Jesuh cu profet a sinak kha kan vun zoh ding. Le Jesuh profet a sinak cu ziang a si ti a si len, profet timi cu ih Pathian thu mipi hnen ih phuangtu pawl an si. Culen Mosi hlan ah hin profet an rak um zo ko nain Israel miphun ti ih an um cin ahcun Mosi hi profet ropi langsar hmaisa bik a si kan ti le sual lem lo ding. Cuihsin profet Mosi kha profet ropi zet a si vekin Mosi vek profet an run leh ding thu kha Jesu in a rak tiam cia maw? Mosi thluh hnuah profet dang an rung suak ko nan Mosi vek profet an suah ding thu Pathian in a rak tiam cianak kha Jesu a famkim timi kha Tirhthlah sungah khan kan hmu thei. Le Mosi cu ziangha a si ti si len zirhtu a si maw? Cuvekin Jesu khal Mosi vekin dan thuhla a zirh ve. Mosi in dan thuhla a zirh vekin Jesu khal in dan thuhla a zirh ve. Cun Mosi in hmailam thu a sim maw? Hmailam ah Israel mi pawl parah ziangvek thil a thleng ding ti a sim vekin Jesu khal in hmailam ah ziangtivek thil a thleng ding timi kha a sim ve si. Cuihsin Mosi cu thuṭhentu a si. Israel mi pawl thu a ṭhen, si lo maw? Thu a rak ṭhen ciamco ih a thuṭhennak ah ih tikcu cam zet tla a cem ih ruangah a pu Jethro hmanin ih a cian a rak pek ih si lo maw? Nangmah in hiti thu na ṭhen thluh cun mipi khal an bang, nangmah khal na bang. Curuangah 1000 hotu, 500 hotu, 100 hotu tiin na ṭhen ding ih anmah in thudet nawi pawl kha thu an ṭhen thluh ding ih an ṭhen thei lo cin thupi pa lawng na hnenah an rak lo thlen ding tiah a pu Jethro tla in ih ruahnak kha a rak pek nghenghe. Cun Mosi in thu a ṭhen vekin Jesu Khrih khal hi thuṭhentu a si ih, sual thu a ṭhen zo ih, thu ṭhen dingin a ra kir leh sal leh ding timi kha kan hmu thei. Le Thukam Hlun ih profet hi Pathian thu phuangtu an si ih an phuan dingmi kha Pathian in a sim maw? Cun Pathian aiawh in an simmi kha a si. Le asinan neta ahcun a ti. Neta ahcun Hebru bung 1 cang 1, cang 2-nak ah a Fapa sung rori ihsin Pathian in a thu kha in sim, a Fapa hnen ihsin Pathian kha a phuanglang aw. Curuangah profet hmang ih Pathian phuanlangawknak cio cio ah Jesu Khrih profet a sinak hi Pathian ih phuanlangawknak ropi bik a si. Le profet pawl in Pathian thu an sim ih Jesu khal in Pathian thu a sim. Profet pawl in hmailam thil thleng ding an sim ih Jesu Khrih in hmailam thil thleng ding a sim ve. Profet pawl in mangbangza an rak tuah, si lo sawm? Thukam Hlun ah profet pawl in mangbangza an rak tuah ṭheu, mithi tiang tla an kaitho ve. Cuvekin Jesu khal in mangbangza tampi a tuah. Sinan kan sim zo vekin Thukam Hlun ih profet pawl cun thu an sim tikah Bawipa in a ti, Pathian in a ti timi an hmang ṭheu. Ziangah ti a si len an sim dingmi hi Pathian hnen sin an donmi a si ruangah Bawipa in a ti tiah an ti ṭheunak san a si. Hmansehla Jesu cu amah Pathian a si ruangah Pathian in a ti, Bawipa in a ti timi ṭongkam hmang loin ka lo sim, kei cun ka lo sim, thungai tein ka lo sim timi kha, ka lo sim, ka lo sim timi kha Jesu cun a hmang. Ziangah ti si anih cu Pathian a si ruangah a si. Le a pahnihnak ah Jesu cu ziang a si ti a si len Jesu cu puithiam a si. Le puithiam timi umzia cu ziang a si ti a si le khan cu puithiam pawl cu mipi aiawh in Pathian hnenah thawinak a petu pawl an si. Maw, mipi in an sual thlahnak nih hra anmah te an rai an thawi thei lo. Kha profet cu Pathian hnen ihsin thu an dong ih mipi hnenah an sim. Puithiam ve thung cun mipi ai an awh ih Pathian hnenah thawinak kha an pek. Kha an hnaṭuan dan te kha a bong lo. Le thukam hlun ah cun puithiam pawl hin sual raithawinak an rak tuah i Pathian hnenah an rak pek i rannung thisen hmangin thawinak an rak tuah i Pathian in a rak ngaidam ṭheu. Hmansehla rannung thisen ah hin sual ngaidamnak taktak a um lo timi kha thukam thar ah kan von hmu thei i Hebru sung lamah, kha kha a thlam an rak hmanmi men a si. Nan Jesuh Khrih cu rannung thisen khal hmang lo, amai thisen, puithiam dang khal si loin amah rori khal puithiam si ci-in kan hrangah Pa hnenah thawinak in tuahsak timi kha thukam hlun ah khan, thukam thar ah kan hmuh theimi si. Le kan puithiam Jesuh lawng hi Pa hnen kan thlen theinak um sun a si. Kan puithiam Jesuh thawinak lawngin sualnak hi a tlengfai taktak thei. Cun Jesuh thawn lawngin Pa thawn rualremnak kan nei thei. Jesuh hnen lawngin vanlam thluasuah kan dong thei timi pawl kha Bible sungah kan hmu thei. Cun Jesuh hi kan ai in awhtu a si zia kha, amah tel lo cun ziang kan si lo zia ina hin fiang tekin kan hmu thei si. Le Jesuh puithiam a sinak ihsin ziang pawl kan, Jesuh puithiam a sinak ihsin ziang pawl kan ngah ti a si len sual khuhnak maw? Sual khuhnak timi cu Hebru ṭongin kafar an ti. A umzia cu khuh lo len, phiat lo len, malh lo len, ṭhawn tinak a si. Kha kha sual khuh thawinak tiah khan an rak kau i, Thukam Thar ah cun hmunkhat lawngah rung lang. A umzia cu thawinak an rak tuah i thisen a luan tikah cumi in minung sualnak kha a khuh. Maw, minung sualnak kha a khuh, curuangah Pathian in a ngaidam, sual khuh thawinak an rak ti si. Jesuh Khrih thisen thinglamtah par i a luan tikah kan sual kanmah i ummi a hlo ti a si lo. Kanmah sualnak cu an um thluh lai ko nain Khrih thisen i khuhmi a si ruangah Pathian in mi thianghlim ti i in kawh, in cohlannak kha a si. Le Thukam Hlun ah cun thawinak an rak pek tikah sual khuh thawinak hi kum tinten kum khat ah voi khat pek ringring a ṭul i puithiam sang a rak tuah i, asinain Jesuh Khrih cun kan sual khuhnak thawinak hi voi khat ah kumkhua dan in in pek sak a si. Curuangah Pathian in kan sual hi a hmu nawn lo tla kan ti thei. Acun Baibal ṭongkam vekin a ciing nawn lo, si lo sawm, a hminsin nawn lo. Ziangruangah ti si len Jesuh Khrih thisen khan a khuh zo kha si. Cuihsin Jesuh Khrih kan puithiam a sinak in a langter leh salmi pakhat cu ziang a si ti a si len, thindam thawinak an ti. Thindam thawinak timi cu propitiation an ti. A sullam cu Jesuh Khrih thisen a luangmi in sual ruang i Pathian i thinhengnak kha a damter lo len a daiter tinak kha si. Le sual man thihnak timi a si i, sualnak i ruangah minung in kan ton dingmi cu sual man thihnak, kumkhua thihnak kha si, kan luat thei lo. Asinain sual man thihnak kha sual man thihnak timi thleng ta loin Pathian i ngaidamnak le kan co thei fawn lo. Curuangah kanmah i tuar ding ai ah Jesuh Khrih in sual man thihnak kha thinglamtah par ah in tuar sak i, cucu kan puithiam a si vekin, kan puithiam Jesuh Khrih ruangah kan sualnak ruang i Pathian thinhengnak kha a daiter timi kha Baibal sungah kan hmu thei. Curuangah Pathian thinhengnak damter dingah minung in kannih cun ziang hman ti theimi kan nei lo i, a thinhengnak a dam theinak dingah amah lalan a Fapa Jesuh Khrih in pek i, a Fapa Jesuh Khrih thawinak thisen a luangmi i zarah Pa i thinhengnak kha a dam. Cucu thindamternak an ti. Thindamternak ti hmin an pekmi si. Curuangah kan parah Pathian a thin a heng nawn lo, a thinhengnak a cem, a thinhengnak a ziam lo len a thinhengnak a net zo tinak kha si. Jesuh Khrih kan puithiam mi thawinak i ruangah Pa lung a dam zo ti kha si. Cun Jesuh Khrih kan puithiam a sinak ruang i a thleng lehmi pakhat cu ziang a si ti si len, remawk salnak, reconciliation an ti i, sual i ruangah Pathian doral kan si. Rom bung 5 cang 10-nak ah fiang tein kan hmu thei. Hlanah cun Pathian i doral nan rak si in ti. Ziangruang so Pathian doral kan si? A thu kan thlun lo, a thu vekin ke kan kal lo, a thu kan pahbal, si lo maw? A thu lengah kan um i, tuu bangtukin zin peng kha kan rak zawh ṭheh. Curuangah hin Pathian thawn ral kan si tikah Pathian tla a mawh ve i minung tla kan mawh ve, kan pahnih in mawhnak kan nei veve tinak si loin, Pathian ral kan sinak san cu Pathian lamah hin zianghman mawhpalhnak um lo i, kanmah minung mawhpalhnak liolio kha a si. Cun remnak tuah ding timi ah khin Pathian in remnak kha kanmah in rem theinak dingah Pathian in a tuah a ṭulmi a um lo. Ziangah anih in in dodal lo. Kanmah minung hi a dodaltu sawn kan si ruangah kanmah hi remnak va tuahtu ding sawn kan si. Asinain minung in Pathian remnak kan tuah thei maw? Tuah thei lo. Curuangah Pathian in a Fapa Jesuh Khrih in pek i, Fapa Jesuh Khrih thihnak thawngin Pathian thawn kan rualrem aw zo ti kha si. Curuangah a ral nan si nawn lo tiah khan a ti. Phundangin kan sim a si len, a sualtu hi minung kan si vekin minung sawn in remnak va tuah ding kan si nain remnak kan tuah thei lo ruangah Pathian in a Fapa Jesuh Khrih hmangin remnak in tuahsak. Cun, tuiṭum video i a netnak ding hrangah Jesuh cu ziang a si ti a si le khan cu, puithiam kan rel zo, sorry, netabik sinak kha, thuṭhentu a si ti ding kha, siangpahrang a si ti ding kha si. So, netnak sipa mi ka von edit lawlaw ding maw? Rak hngak ta hrio law. Jesuh cu siangpahrang a si. Okay. Sorry. Kha Jesuh cu kan siangpahrang a si. Le thukam hlun ah hin i Israel mipi pawl a rak finkhawi i a rak hruaitu bik pawl cu profet, puithiam, siangpahrang an si. Maw? Profet cun Pathian in a mi pawl hnen i sim a duhmi thu a dong sawk i a mi pawl hnen i simtu an si. Puithiam pawl cun a mi pawl sualpalhnak kha Pathian hnenah aiawh i thawinak petu an si. Siangpahrang timi cu a mi pawl uktu, kilkhawitu pawl kha an si. Curuangah hi thukam hlun i Israel mi pawl kilkhawinak hrang i a thupi bikmi mi pathum, profet, puithiam, siangpahrang timi pawl khi Jesuh Khrih ah a kim ṭheh timi kha, kan theih dingah a ṭha. Curuangah Jesuh Khrih hi siangpahrang a si i, curuangah David tesinfa ihsin i kumkhua uktu ding siangpahrang a rak suah ding thu kha rak simphuan cia a si i, cumi cu a tak rorin a thleng famkim i, Pilat in Jesuh kha a thu a suh tikah, "Siangpahrang na si maw?" ti thu a si tikah Jesuh cun, "Na ti vekin siangpahrang ka si ko," tiah a let maw? Chin Standard Version kan siar sen cumi ṭongfang kha kan hmu ding kha. Curuangah khan thinglamtah par i a thih ti khalah khan ziangtin ha caan ta ti si le khan cu Nazareth mi Jesuh Judah siangpahrang tiin an tar si. Curuangah Jesuh kha siangpahrang tla si. Tuah hin taksa takin i leilung hi a uk hrih lo nain zumtu pawl cu i sunglam ihsin in uk zo. Zumtu pawl cu a uknak hnuai i a ummi kan si. Le hnu ah, ni netabik i a rak kir leh sal tikah cun hi lei khalah hin taksa takin siangpahrang a ṭuan lei ding a si, a uk lei ding a si timi kha Bible i kan hmuh theimi an si. Le cucu tuiṭum video i kan zirh theimi pawl sisehla, Jesuh i sinak pathum kan zoh i, profet a sinak, puithiam a sinak le siangpahrang a sinak kan zoh i, cui tlunah a thawhsalnak thu i zirhnak dik lo pawl kan zoh i, cui sin van i lakso a si i rat salnak ding thu kha kan zoh theimi sisehla, zirh theimi sisehla, kan zate parah lungawi, kan tong le sal ding aw, kan zaten sun ṭha mang ṭha.